ሰኒ ምያም ወሰኒ ጻብሐም ሓይሳም ወዋሕሳን መተንሴት ራድዮ ክርን ገቢል። እግል ዮም ምዕል ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለሀለ አክባር ቀደም እንቀድም እልኩም፣ ሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። እት ለትፈናተ መራክዝ ክልኩል እበ ገአ መርመራ ላቦራቶሪ፣ 55 መዋጥኒን እብ ኮሮና ቫይረስ ሐመው። ወጂብ ዘርእ ድንሽ ለትፈረረው ሐረስቶት ምዴርየት መንደፈራ ብሩክት እተይ ረክበው። እት አግዳም ከዛን ምስላም ለሀለው ሐረስቶት እበ እግሉ ረክበው አርዛቅ ማይ እተዮም እግል ለዓቡ ከድሞ ሀለው። እት ናይጄርያ 400 ደረሰ ጅንስየቶም እበ ኢትደሌት ስሉሓም ተዐዘገው። እት ፍንጌ አርሜንያ ወአዘርቤጃን ለትበጽሐት እትፋቅየት አብጠሮት ዘብጥ ከየደት። ዴሽ አፍጋኒስታን ዝያድ 50 ስሉሓም እርሃብዪን ቀትለ። ለርእስ አክባር ቱ፣ አክባር እብ ተፍሲል። እት አቃሊም ግብለት፣ ምግብ ወቅብለት በሐር ቀያሕ ዲበ ልትረከብ መራክዝ ክልኩል ዮም 12 ዲሰምበር እበ ገአ መርመራ ላቦራቶሪ 55 መዋጥኒን እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው ተአከደ። ዝያድ ተፋሲል ናይ እሊ ከበር ምን ሓምድ አቡበከር። እት አቃሊም ግብለት፣ ምግብ ወቅብለት በሐር ቀያሕ እተ ልትረከብ መርከዝ ክልኩል፣ እት ዮም 12 ዲሰምበር እበ ገብአ መርመራ መዕመል፣ 55 ምዋጥን እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው ተአከደ። ህቶም ህዬ ለናይ እቅሊም ግብለት 13 እት መርከዝ ክልኩል ሰንዓፌ፣ ሰቦዕ እት መርከዝ ክልኩል እንዳ ገርጊስ፣ ኦሮ ህዬ እት መርከዝ ክልኩል ማይ ድመ ለዐለው እት ገብኦ፣ ኩሎም እተ ሐልፈ ሳምኖታት ቅሩብ እብ ገበይ ጥልቅት ምን አቶብያ ለአቅበለው፣ 33 ምን ኡጋንዳ እብ ቻርተር ጣኢረት እንደ አቅበለው እት መርከዝ ክልኩል አስመራ ለጸንሐው፣ ሐቴ ህዬ ምን ሱዳን እንደ መጽአት እት መርከዝ ክልኩል እም ሀሚሜ እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ትትዓለጅ ለጸንሐት ቶም። እምበለ እት ለትፈናተ አውካድ እብ ቻርተር ጣኢረት ምን ለትፈናተ ድወል ለአቀብሎ ለሀለው መዋጥኒን፣ ትንከር ናይለ ምን አቶብያ፣ ሱዳን፣ ጅቡቲ ወየመን እብ በር ወበሐር እብ ጥልቅት ገበይ ሰበት ይአትካረመ፣ አስክ እለ እት ኤሪትርያ ናይለ አቅበለው መዋጥኒን ዕልቦም 23,693 ባጽሕ ሀላ። እሊ ክእና እት ሀላ ለቫይረስ እንደ ጸንሐ እቶም ከእት እስብዳልያት እቅሊም ግብለት መራዐየት ገብእ እሎም ለጸንሐ 39 ምዋጥን እንደ ሐየው አስክ አብያቶም ሳርሐው። እብ አሳስ እሊ እት ኤሪትርያ እብ ዓመት ዕልብ ናይለ እብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው መዋጥኒን፣ አስክ ለሀደ ልዮም 711 ባጽሕ ሀላ። 564 ምን እሎም እበ ገብአት እሎም መራዐየት እንደ ሐየው ለሳርሐው እት ገብእ፣ 147 ህዬ አስክ እለ እት እስብዳልያት ልትዓለጆ ሀለው። ውዛረት ዓፍየት፣ 12 ዲሰምበር 2020። እት አትባዝሖት ወጂብ ዘርእ ድንሽ ለትፈረረው ሐረስቶት ምዴርየት መንደፈራ እብ ገበይ ዕልመይት ጎማት ሰብ ምህነት እንደ ሰደው ምን ዘርእ ድንሽ ብሩክት እተይ እግል ክምሰል ረክበው ሸርሐው። ሜምረት ሐርስ ሐምለ ወፈዋክህ ዲብ ምዴርየት ሻበት ሰናይት አበዶም ዲበ ሀበተ ሐብሬ ዲበ ሐልፈ ከረም እግል መሰል ሰኒ ላቶም ሐረስቶት ለተሀየበ ኤለክትራ ወባርላ ለትበሀላ ክልኦት ጅንስ ዘርእ ወጂብ ድንሽ ምን ወቅት ዘርእ አስክ እት ፍሬ በጽሕ መራዐየት ወመታብዐት ሰበት ገአት እግሉ ምን ሄክታር ምን 200 አስክ 300 ኩንታል ክምሰል ረከበ ወደሐት። ለዘርእ ወጂብ ከህላት ሕማም ወባልዒን ክምሰል ቡ ዲብ ሸርሕ ሻበት ሰናይት ዲብ ክል ሖል አስክ ሐረስቶት ለልትነደእ ዘርእ ወጂብ ድንሽ እተይ ዲብ አደቀቦት ለልትሐመድ ዶር ክምሰል ቡ አከደት። ለምዴርየት ለትመልኮ ወጂብ አርድ ወአርዛቅ ማይ ምስል ዘርእ ወጂብ እንደ ተሓበረ እተይ ሐረስቶት ዲብ ዘይድ ክምሰል መጽአ ለሐበረ መስኡል መክተብ ሰይድ በረኸት ተክለስላሴ ዲብ ገሌ አውካድ ለልትርኤ መትነፍዖት በቃዐቱ ለኢተአከደ ዘርእ ወአድውየት ዲብ ክስሐ ሕማማት ዘርእ ሰበት ካሬ ሐረስቶት እግል ልትደገጎ ትፋነ። ምዴርየት መንደፈራ ዲብ ዐማር ሐምለ ወፈዋክህ ለትፈረረው ሐድ 900 ሐረስቶት ክምሰል ሀለው ወሳይቅ መክተብ ሐርስ ናይለ ምዴርየት ለአክድ። እት አግዳም ከዛን ምስላም በህለት ገርገረ ጀራዲን ለዐምሮ ለህለው ሐረስቶት ምዴርየት ድባርወ እበ እግሉ ረክበው አርዛቅ ማይ ወራታቶም እንደ አርሐበው እተዮም እግል ለዓቡ ከድሞ ክምሰል ህለው ሸርሐው። ምን ስካን ዐዲ ራእሲ ሐረስታይ መሓሪ ወልደአብ ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ከዛን ምስላም ሐቆ ለትበና ጽበጥ ከርስ ማይ እንደ ትረዘቀ አራዲሆም እብ ዋጅብ እግል ለዐምሮ ክምሰል ናየተው ወደሐ። ድዋራትና ከዛን ዐቢ ምን ትበና እግል ድዋራትና መናፍዕ ዐቢ ቱ ለቤለ ሐረስታይ መሓሪ፣ አድመኖት ማይ እንደ ተአከደ፣ ብዝሓም ሐረስቶት መባደረት ዐማር ጀራዲን ዲብ ፍሩራም ክምሰል ሀለው አከደ። ሐረስታይ መሓሪ እምበል እሊመ መጥመጦር ዐማር ጀራዲን ዲብ ተዋብ ሐ ወአንሰሶት ደወሪህ ወድዮ ለሀለ ጅህድ ፍገሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት ተአመረ። መሕገዝ ዘርእ ወጂብ ወድድ ባልዒን አድውየት ምን አግደ መጋድዖም ክምሰልቱ ዲብ ለሐብር፣ ውዛረት ሐርስ መሕገዞም እንደ አመረት ሕሉል እግል ቲዴ እግሉ ትፋነ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴትና እለ እሉ ታበርከም ባልዓት ተሕቆር ለአጃር መታደይት አክባር ካርጅ። እት ናይጄርያ ሐድ 400 ደረሳይ ጅንስየቶም እበ ኢትደሌ ስሉሓም ክምሰል ተዐዘገው ዔማታት አክባር እግል ሰብ መዝ ናይለ ዐድ እንዴ ዘክረየ ሸርሐየ። ለስሉሓም ዲብ ዮም 12 ዲሰምበር ዲብ ውላየት ካትሲና ለልትረከብ ዝያድ 800 ደረሳይ ለነብሮ ዲበ መድረሰት እንደ ወረው እግለ ደረሳ ክምሰል ዐዝገው ተአመረ። ቅዋት አምን ናይጄርያ ምስለ ስሉሓም እበ አጅረየው መትባዳል ዘብጥ ብዝሓም ደረሰ ክምሰል ተዐጠቀው ለሸርሐው ተቃሪር፣ ለተርፈው እግል ልትዐጠቆ ዐመልየት ዋስዐት ገብእ ክምሰል ህሌት ተሀደገ። ነጋሪት ዲብ ናይጄርያ እብ ዓመት ዲብ ውላየት ካትሲና ህዬ እብ ፍንቱይ ለዐለት ኢመስኩበት ዝያድ ክምሰል ኬልመ ልትአመር። እተ ሐልፈ ወርሕ ኖቨምበር ዲብ ፍንጌ ዴሽ አርሜንያ ወአዘርቢጃን ለትበጽሐት እትፋቅየት አብጠሮት ዘብጥ ዲብ ዮም 12 ዲሰምበር ክምሰል ከየደት ዔማታት አክባር ሸርሐያ። አርሜንያ ዴሽ አዘርቤጃን እበ ወደየ ህጁማት አስልሐት ክቡድ ስስ አንፋር ምን ዴሻ ክምሰል ተሓከረው ሸርሕ ዲብ ህሌት፣ ክልኢቶን ለዐዶታት እብ ክሱስ ኪደት ናይለ እትፋቅ ሕድ ለሐምየ ሀለያ። አዘርቢጃን ዲያ እግል ስስ ሳምን ለአተላለ ህጁም አስለሐ ክቡድ ወሰዋሪክ ክምሰል ተዐወተት ለሸርሕ ዕፌ፣ እግል አርሜንያ ለጋዲ እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር መትሀደገ። እብ ቅየት ናይለ ለአትክሕድ አቅሊም ናጎርኖ ካራባክ ምን ዮም 27 ሰብተምበር እስክ 10 ኖቨምበር ለአተላለ ሸፍ ምን ክልኢቱ ለድወል 5000 ነፈር ክምሰል ቀተለው ልትአመር። ዴሽ ሕኩመት አፍጋኒስታን እት ዮም 13 ዲሰምበር እበ አጅረየ ዐመልየት ዝያድ 50 ስሉሓም እርሃብዪን ክምሰል ቀትለ አትአመረ። ሐሽም ሙሰለሕ ጣልባን ለአወላይ ዲበ ህጁም ዒን ሸክ ሪዲ ለህሌት ምንመ ቱ አስክ እለ ላኪን ለሀበዮ ለገአ ልግበእ ሸርሕ ይሀላ። ለተጠውራት ሐዲስ ሐድ 10 ሰነት ለአዶረ መሻክል አፍጋኒስታን እብ ገበይ ሰላም ሕሉል እግል ልርከብ ለገብእ ለሀለ ጅህድ ለልዐንቅፍ ክምሰልቱ መተቅብለት ለአክዶ። ሕኩመት አፍጋኒስታን ወሐሽም ጣልባን ለመሻክል እግል ለአክትም ለአንበተው መባደረት ዲብሎማስየት ፍገሪተ እት ፍዕል ክምሰል ኢትርኤት እግል ለጋሪት ምን ቅሩብ ለደሉ ጀሃት ለአክዶ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴትነ እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ እለ ታመ፣ ምስለ ተርፈ በራምጅነ መታብዐት በኪተት እተምኔኩም።